Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Keluarga yang Baku Dukung, berdasarkan Keluaran pasal 18 ayat 1 sampai ayat 12. Ayat renungan ada di ayat yang ke-6. Sebelumnya, mari berdoa. Tuhan, Bapa yang ada dalam surga, Bapa yang berkuasa di dalam kotong pung hidup. Kotong rindu sekali untuk mendengarkan firman-Mu. Berfirmanlah, kotong siap untuk mendengarkannya. Amin. Keluaran pasal 18 ayat 6. Dia kirim pesan sang Musa, "Beta, mertuamu Yitro, deng istrimu dan kedua anaknya datang kepadamu." Saudara-saudara, ada satu orang namanya Andi. Dia talalu rajin dan aktif di gereja. Orang-orang dong talalu suka sang dia. Jadi, dia dipilih untuk menjadi anggota majelis jemaat. Dia son langsung terima, tetapi dia berdoa dan minta dukungan dari dia pung istri dan anak-anak. Dan dia pung istri senang mau mati. Dan dia bilang sang dia pung suami, "Bapa e, tarima su. Son banyak orang yang dipanggil untuk melayani Tuhan." Saudara-saudara, waktu Musa dipanggil Tuhan untuk pimpin bangsa Israel, dia su ada istri ana. Dia pung istri namanya Sipora. Sedangkan dia pung bapa mantu Imam Yitro. Jadi waktu dia pi Mesir, dia titip dia pung istri deng ana-ana di dia pung bapa mantu. Dia pung istri ju tau bahwa tanggung jawab Musa tu son gampang. Jadi dong dukung dalam doa. Waktu dong dengar Tuhan sertai Musa, dia, Sipora, deng dia pung bapa mantu berikan persembahan syukur pada Tuhan. Karena dong tau bahwa itu tanggung jawab son gampang, tapi Tuhan sertai. Saudara-saudara, dari sini kotong belajar tentang bagaimana keluarga yang basayang dan baku dukung. Dan Tuhan ju mau supaya kotong sebagai anggota keluarga bisa baku dukung satu dengan yang lain. Jang ko bilang kotong basayang, tapi kotong son baku dukung. Masing-masing sibuk deng dia pung urusan. Sama sa deng kotong son basayang. Tuhan mau supaya kotong baku dukung. Sekarang ni banyak orang yang terlalu sibuk. Jadi Tuhan mau supaya dalam keluarga tu kotong sibuk apa sa, tapi harus ada waktu dalam keluarga untuk saling melayani. Suami bisa sibuk, istri bisa sibuk, tapi masing-masing harus saling baku dukung dengan memberikan waktu berdoa bersama dengan anak-anak. Ini yang Tuhan mau dari kotong. Karena itu mari kotong serahkan kotong pung kehidupan pada Tuhan supaya Tuhan tolong kotong semua. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih, Bapa yang ada dalam surga, untuk firman-Mu, untuk kotong dalam kehidupan berkeluarga. Biar Tuhan yang mau tolong sang kotong dalam kehidupan setiap hari di tengah-tengah dunia yang penuh dengan berbagai kesibukan. Berkati kotong semua, Tuhan. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.